Also dat Stöckske heescht Sprechstond. Herr Dokter, hüüt komm ich nit mit minne Röck, hüüt komm ich ens mit mien Been. Et jeit al weer mit et Böje, mer mit dat Been, wat kann dat sien? Dat es mit Sekerheit der Ischias. Herr Dokter, hat er dann doavör jet? Leider han ich nix dovör, mer wahl jet dertäje. Doa hölp mer noch en Injektion. Ich han se hei al legge, ehr werdet al bol sien, dat et üch bäter jeit. Wat hat er dann sons noch för Beschwierde? Na ja, doa es noch su e Trecke, un zwar en beide Knee. Ävver dat es nit immer mit dobei. Un manchmal es et och janz weg. Dann ben ich daglang ohne Beschwierde un mott dann su god wie jar nit lieje. Dann sind die Pien döcks weer grandios. Ich froag üch, wat es dat bloß? Na ja, dat hat mit et Auer jet to dun. Ehr mott bedenke, dat die meiste von der Johrjang al op der Kirchhoff ruhe. Jo, ehr hat jo recht. Ich mott jo froh sien, dat et mich noch jeft. Apropos jeve, wie lang jeft er mich dann noch? Bevör ich och en dat Loak komm. Also mit üür harmlose Beschwierde könnt er mindestens 100 Johr werde. Um Joddes Will, su wie Johannes Heesters, dat mott jo nu grad och nit sien. Doch kumme mer noch ens trück no mien Been. Un übrigens, e bitschke Schwindel es och al ens mit dobei. Wodran kann dat nu weer legge, froag ich üch? Kann dat mit mien Knee aneen hange? Un ach jo, bevör ich et verjät, minne Blutdruck, kiekt ens die Werte, wie die schwanke. Een Kier 140/80, dann weer 170/95, dat stemmp doch jet nit. Ävver ehr sid jo der Dokter. Un noch jet, mit et Hüre es et och nit mih wied her. Een Kier hür ich wenniger un dann weer mih. Ävver Herr Dokter, dat mott unger os blieve. Im Vertraue, wat ich hüre will. Dat hür ich noch. Töschebei es mer die Frequenz jet huer. Wat meint ehr, e Hürgerät, Herr Dokter, hür ich richtig? Ehr beliebt te scherze. Un üvverhaup, wenn ich al hei ben, wat es eigentlich mit mie Hat? Doa soll och dringend ens jet passeere. Villeich make mer ens e EKG, dat hat mich immer god jedoa. Doa föhl ich mich dann och immer wie neu jeboare. De latste Kier wor et sujar bäter mit de Uhre. Un dann noch zom Stohljang, dem han ich och mer alle drie Dag. Es dat en Order of muss ich noch döckser joan? Nee, nee, dat es okay. Drie Kier de Wäak mott reke, och hei nit üvverdrieve. Ehr könnt ruhig en dem Rhythmus blieve. Un vör allem, mer mott der Humor behote. Drum blievt heiter. Dat schützt vör Schlaganfall, vör Depressione un Tumor. Un gäge all die angere Beschwierde schlag ich üch en Reha vör.